انتر منٕکۍ بھاو، دِلہٕ پٮ۪ٹھ وۄتھوُن بھکتی بھاوُک سوز۔ کیٛاہ تُہۍ چھِوا پننِس منکِس پزِ بھکتی تہٕ شکتی ہٕنٛز تلاش؟ توے آو یہِ خاص بھکتی ہُنٛد سنگرہ تُہنٛدِ باپتھ پیش کرنہٕ۔ بھارتی رینا ہٕنٛز لیٖچھمٕژ کِتاب انتر منٕکۍ بھاو، کٲشِر لیٖلایہِ تہٕ بھجنن ہُنٛد اکھ مٔدُر جھنکار۔ دِلس دُبراے شنکر بوز ناد میٲنۍ، شیرس پٮ۪ٹھ روزٕنۍ گژھنم پاد چٲنۍ۔ تھٔچِس آشتوش راتھ دۄہ وۄنۍ وتہٕ گاران، لولہٕ چانہِ بھارتی نیترو چھِ خوٗن ہاران۔ درشنٕچ ابھیلاش گٮ۪وان چھِ ارشاد چٲنۍ، شیرس پٮ۪ٹھ روزٕنۍ گژھنم پاد چٲنۍ۔ زگتس بٲگران چھکھ گیان بھنڈار، پراران بھارتی کر تس وۄدار۔ ژیتنا وُزِہے وٲلِنج شدِہے، سۄنہٕ سٕنٛدیو حرفو تقدیٖر لیکھِہے۔ دیو مٲج کرمس مےٚ کھُر ژلہِ ہے، من پزرُک درشن دی ہے۔ دیو مٲج کرمس مےٚ کھُر ژلہِ ہے۔ یِم لیٖلایہِ چھِ دِلس تہٕ دٮ۪ماغس پرکاشوان کران تہٕ منس چھِ روحٲنی شکتی واتناوان۔ بھکتی، پریم تہٕ شکتی ہٕنٛز اکھ مٔدُر سنگم۔ یہِ لیٖلا تہٕ بھجنن ہٕنٛز کِتاب چھنہٕ صرف پرنہٕ باپتھ، بلکہِ چھِ محسوٗس کرنہٕ باپتھ، یتھ منٛز اکھ اکھ بھجن تہٕ اکھ اکھ لیٖلا چھِ منس اکھ پرکاش واتناوان، یُس پرنہٕ والٮ۪ن تہٕ بوزن والٮ۪ن چھُ پرماتماہس کُن لیٖن کران۔ امہِ کِتابہِ ہُنٛد قۭمتھ چھُ صرف 299 رۄپیہِ، تہٕ امیُک لِنک ہیٚکِو تُہۍ یتھ سبسکرپشنس منٛز وٕچھِتھ۔ بھارتی رینایہِ ہٕنٛز لیٖچھمٕژ انتر منٕکۍ بھاو۔